ꓬꓳꓼ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓳꓼ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚꓬꓹ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮꓽ ꓔꓲꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓮꓽ ꓫꓳ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓶꓻ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓧꓳꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓷ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓽ ꓮ ꓑꓳ ꓒ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓧꓳꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓬꓳꓹ ꓐꓲꓽ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓚꓳ ꓔ ꓐꓱ ꓮꓲ ꓔ ꓐꓰ ꓘꓳꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓡ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓬ ꓔ ꓐꓴ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓮ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳꓸ ꓢꓶꓽ ꓖꓶ ꓡꓯꓸ ꓞꓹ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓚꓲ ꓚ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓗꓳ ꓐꓲ ꓕꓯ ꓡꓯ ꓧꓳꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓪꓰ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓡꓳ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓹ ꓘꓶꓽ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢ ꓦꓲ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓐꓴ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢ ꓦꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓽ ꓔ ꓐꓬ ꓥ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓳ ꓖꓽ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓘꓳ ꓫꓵꓹ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓱꓼ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓕꓲ ꓚ ꓕꓲ ꓚ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓦꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓟ ꓧꓪꓰ ꓘꓹ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓲ ꓔꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓠꓯ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓘꓳꓼ ꓥꓪ ꓦ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓐꓲꓽ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓕ ꓟꓲꓽ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓙ ꓠꓲꓽ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓥ ꓚꓽ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓗꓹ ꓗ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓔ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓔ ꓐ ꓡ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓚ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓔ ꓔ ꓫꓬꓼ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓧꓪ ꓐ ꓮ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓤ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓦꓬꓼ ꓔ ꓡ ꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓮꓸ ꓫ ꓒ ꓟꓸ ꓒ ꓮꓽ ꓔ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓟꓳꓼ ꓡꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓖꓬ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔ ꓡ ꓪ ꓔ ꓗ ꓡ ꓔ ꓗ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓫ ꓕꓯ ꓧꓳꓽ ꓗ ꓢ ꓘꓪ ꓡ ꓡꓰ ꓟꓳꓼ ꓡꓪ ꓡ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓴ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓠ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓠꓯꓸ ꓞꓲ ꓦꓬ ꓧꓳꓽ ꓩꓴ ꓧꓳꓽ ꓡꓰ ꓡ ꓮ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓒ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓪ ꓞꓳ ꓠ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓒ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓙ ꓬꓯꓼ ꓒꓲ ꓛꓵꓼ ꓢꓴ ꓡ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓬꓯꓼ ꓒꓲ ꓔꓳꓹ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓘꓳ ꓓꓳ ꓬꓲꓼ ꓐꓲ ꓤ ꓪꓴ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓔ ꓝꓲ ꓙ ꓖꓶ ꓙ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓚ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓑꓳꓸ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓝꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓹ ꓟꓬꓽ ꓡꓳ ꓟ꓿ ꓟꓽ ꓔ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓥꓳ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓗ ꓠꓯꓼ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓕꓯ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓪꓳꓼ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳꓽ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓖꓬ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓮ ꓐꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚ ꓟꓯꓸ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓪ ꓬꓴ-ꓠ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓞꓹ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓦ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓗꓹ ꓙꓰ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓙ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓬꓰ ꓗꓹ ꓙꓰ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓙ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓒꓲ ꓟꓲ ꓟꓳ ꓙ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓒꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦ ꓟꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓽ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓟꓸ ꓒ ꓙ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓥ ꓠꓴ ꓫꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓒꓲ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯ ꓒꓯꓹ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓦ ꓟꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓠꓯ ꓔ ꓒꓬꓹ ꓝꓲ ꓕꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓪ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓬ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓲ ꓕꓲ ꓠꓯ ꓔ ꓟ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡ ꓜꓲ ꓔꓳ ꓤ ꓕ ꓘꓹ ꓤ ꓙ ꓥꓳ ꓫꓵ ꓓ ꓗ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲ ꓡꓰ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓦ ꓡꓱ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓑꓯꓹ ꓬꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓙꓳ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓕꓯ ꓥꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓟ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓫꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓙꓳ ꓟꓯ ꓢꓪ ꓚ ꓪ ꓔ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥ ꓓꓽ ꓫꓸ ꓟꓶ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓔꓳ ꓘꓹ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓖꓬ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓱ ꓙ ꓑ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓐꓵ ꓔꓯ ꓗ ꓐꓵ ꓦꓴ ꓫꓵ ꓙꓬ ꓖꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓙ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓙꓬ ꓖꓴ ꓠꓯ ꓮ ꓗꓪ ꓙ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓙ ꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓪ ꓢꓴ ꓠꓲ꓿ ꓢꓲ ꓓꓵ ꓙ ꓗꓳ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓶ ꓑꓶ ꓓꓳ ꓫꓬ ꓚ ꓪꓽ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓯ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓔꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓢ ꓙꓰ ꓔ ꓙꓰ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓚꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓡ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓤ ꓡ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓒ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓡꓳ ꓟꓯ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓵ ꓛꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓒ ꓐꓲ ꓑꓯ ꓬꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓔ ꓑꓳ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓙꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓔ꓿ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓧꓹ ꓧꓳ꓿ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓹ ꓧꓳ ꓑꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓒ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡ ꓗ ꓡ ꓗꓹ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓐꓯ ꓡ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓒꓳꓹ ꓥ ꓔꓲ ꓒꓳꓹ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓶ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓧꓪ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓽ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓞꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓞꓰ ꓬꓰ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓞꓰ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓡꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓪ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓟꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓓꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓬꓳ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓶ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓓꓵꓽ ꓔ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓯꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓘꓶꓻ ꓣꓳ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓯꓹ ꓬꓰ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓕꓳ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓯꓹ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓰ꓾ ꓖꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓙ ꓧꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓰ꓾ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ꓿ ꓞꓰꓻ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓘꓶꓸ ꓞꓰꓻ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓘꓳ ꓤ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓗ ꓬꓰ ꓐꓷ ꓮ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓫꓳ ꓬꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓫꓳ ꓐꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓛꓱ ꓓꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓧꓶꓽ ꓟꓬ ꓤ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓰ ꓚꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓖꓰ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓟꓽ ꓑꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓒꓲꓽ ꓗꓪ ꓙ ꓡ ꓡꓯꓼ ꓞꓲ ꓛꓲ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓖꓰ ꓚꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓒ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓫꓵꓸ ꓚꓳ ꓓꓰ ꓖꓼ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓙꓱ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓠꓹ ꓠꓬꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓢꓪꓸ ꓖꓽ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓔꓯ꓾ ꓥꓳ ꓔꓯ꓿ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓔꓲ ꓑ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓙꓳ ꓡ ꓪ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓟꓶˍ ꓐꓯˍ ꓕꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓟꓶˍ ꓥ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓟꓶˍ꓿ ꓥ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓢ ꓦ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓲ ꓡꓶꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓫ ꓐꓷ ꓡꓳ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓤ ꓡꓶꓸ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓤ ꓡꓶꓸ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓡꓬ ꓟꓯ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓑ ꓑ ꓤ ꓪꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓳ ꓫ ꓐꓶ ꓤ ꓪꓳ ꓫ ꓐꓶ ꓤ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓧ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓳ ꓫ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓵ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓶꓻ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓖꓼ ꓘꓶ ꓪ ꓐꓷ꓿ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓢꓲꓹ ꓔꓳ ꓫꓬꓹ ꓠꓴ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓶꓻ ꓡꓱꓼ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓮꓯ ꓙꓰ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓔꓲ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓔ ꓪꓽ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓖꓼ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓫꓬꓹ ꓓꓯ꓿ ꓬꓳ ꓠ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓟ ꓙꓶ ꓟ ꓓꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓟꓶ꓿ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓟꓶ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓙ ꓟ ꓥ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓥ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓞꓰꓻ ꓣꓳ꓿ ꓬꓳ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓬꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓶ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓚꓳ ꓑꓳꓸ ꓞꓰꓻ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓤ ꓔ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓑꓯꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓽ ꓢ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓜꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓙ ꓠꓬꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓙꓬ ꓚꓬ ꓘꓳ ꓤ ꓞꓳ ꓢꓯꓼ ꓐ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓦ ꓓꓯ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐ ꓡꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓙꓬ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓜꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓓꓳ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓙꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓾ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓾ ꓬꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓶ ꓢꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓓꓯ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐ ꓡꓰ ꓮ ꓧꓹ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓓꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓞꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓶ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓪ ꓕꓯ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓐ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓬꓳ ꓮ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓞꓰꓻ ꓔꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓘꓶ ꓙ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓠꓹ ꓔ꓾ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓗ ꓘꓶ ꓙꓳ꓿ ꓚꓬꓴ ꓟꓯꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓓꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓳ ꓖꓶ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓳ ꓐꓳ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓶ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓓꓯ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓘꓶ ꓞꓰꓻ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶˍ꓿ ꓳ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓥꓳ꓾ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓠꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓓꓰ ꓙꓳˍ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ꓾ ꓬꓰˍ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓞꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓴ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓓꓰ꓿ ꓮ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓡ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬ꓿ ꓥꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓟꓶˍ ꓕꓲ ꓕꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓶˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓡꓱꓹ ꓖꓽ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓠꓬ꓾ ꓮ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓖꓰ ꓡꓱꓹ ꓖꓽ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓓꓯ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓥꓳ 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 ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓕꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓹ ꓑꓳꓸ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓘꓱꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓬꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶˍ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓶ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓳ ꓑꓳꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓥ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓦ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓐꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ꓿ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓐꓲ ꓡ ꓢ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓡ ꓥ ꓢꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓲ ꓟ ꓗꓪ꓿ ꓥꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓳ ꓗ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐ ꓡ ꓟ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓴ ꓡ ꓓꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓟꓴ ꓡ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓔꓶ ꓠꓬ ꓔ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓟꓴ ꓡꓲ ꓟꓴ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓐꓴ ꓓꓯ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓔꓶ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓓꓰ ꓟ ꓠꓲꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓠꓯ ꓠꓬꓹ ꓖꓴ ꓓꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬꓹ ꓖꓴ ꓓꓽ ꓔꓶ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓔꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙ ꓕꓽ ꓙꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓯ ꓙꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓮ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓽ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓔꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓢꓳ ꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓑꓺꓳ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ꓿ ꓥꓳ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙ ꓦꓬꓼ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓘꓶꓻ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓙꓳˍ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓯꓼ ꓡ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓰꓻ ꓡꓰˍ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ꓿ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓳ꓾ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓢꓲ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓟꓲ-ꓫꓲ-ꓠꓷ-ꓡꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓦ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓰꓻ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓠ ꓔ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓟ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓫꓱꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓥꓳ꓿ ꓐꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓙꓳˍ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓓꓰ ꓞꓳ ꓡ ꓣꓳ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓬꓰ꓿ ꓮꓸ ꓓꓽ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓖꓶ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓠꓲꓽ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓞꓹ ꓟꓳꓻ ꓢꓴꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓢꓴꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓽ ꓗꓹ ꓠꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓟꓵꓽ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓶ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓽ ꓙꓲ꓾ ꓧꓪ ꓤ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ꓾ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓔꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓲ ꓔꓱꓹ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓖ ꓞꓳ ꓙ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓒꓴ ꓟꓬꓽ ꓙ ꓮ-ꓟꓬ-ꓗ ꓟꓬꓽ ꓙ ꓡꓯꓸ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓪ꓾ ꓬꓳ-ꓡꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓪ꓾ ꓮꓴ-ꓚꓬ-ꓡꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓪ ꓥ꓿ ꓠꓬ ꓢꓶꓽ ꓟ ꓟꓯꓹ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓪ꓾ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓷ ꓢꓳ ꓪ ꓬꓰ ꓪ꓾ ꓙꓳꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓽ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶꓼ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓢꓷꓸ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓘꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳꓽˍ ꓟꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓬꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓥꓳ ꓟ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓻ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓪ ꓡꓰ꓿ ꓠꓻ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓮ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓖ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓼ ꓧꓪ ꓤ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓔꓽ ꓧꓹ ꓗꓷ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓠꓻ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓤ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓟ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓐꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓷ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ꓿ ꓙꓳˍ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓴꓽ ꓡ ꓓꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓬꓸ ꓡ ꓚꓬꓸ ꓟ ꓚꓵ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓖꓰ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓪ ꓬꓰˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓗꓷ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓧꓪ ꓤ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓬꓱꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓯꓼ ꓖꓰ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓬꓳ-ꓡꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓸ ꓬꓰ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓴ ꓬꓴ-ꓕ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓦꓬꓼ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓞꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓖꓶ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓰ ꓛꓲ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓡꓳꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓦꓯꓸ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓬꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓖꓶ ꓬꓴꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓬꓴ-ꓕ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓡꓳꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓮꓴ-ꓚꓬ-ꓡꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓣꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓻ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓒꓵꓽ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓴ-ꓕꓲ ꓔ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓟ ꓙꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓴ ꓬꓰ ꓟ ꓙꓲ ꓬꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓘꓶꓽˍ ꓐꓰ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓴꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓟꓸ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯꓹ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿